မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 23 လိူၼ်ထူၼ်ႈသွင် ပီၵလဵတ်ႈ 2020 ပီတႆးၶႃႈ 2114 ၼီႈၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢဝ်ၽိူဝ်ႇၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်းပၢႆၼႆႉၼေႃႈ 5 ၼႃးထီးၼႆႉၼေႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး ၵေႃႈမႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵႃႈၸၢႆးယႂ်ႇၼုမ်ႇ တၢင်းပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ လၢႆးၵၢၼ်ပုၵ်းတႆးတိုၼ်ႇၵေႃႈ ဢဝ်ၼႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ မႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၵၢၼ်သိုၵ်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ တီႈႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လူဝ်ႇလႆႈမႃး ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ မႃးႁူမ်ႈႁွမ်းႁႂ်ႈပဵၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ႁႂ်ႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ႁဝ်းၶႃႈ ႁူမ်ႈႁွမ်းပဵၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ဢမ်ႇလႆႈၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၼေႃႈ ၶၢဝ်းတၢင်း 72 ပီ 73 ပီၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈ ထုၵ်ႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင်ၼႆႉၼေႃႈ လႆႈတုၵ်ႉၶ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵိၼ်းၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ လႆႈပၢႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ႁိူၼ်းယေး ပၢႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ဝၢၼ်ႈယၢၼ်မိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈမႃးပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်တႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ ထိုင်မႃးဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ်ပွင်ႇၸႂ်ယဝ်ႉ ပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်လႆႈယဝ်ႉၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးပဵၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ႁႂ်ႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ယႃႇပေပႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉၼေႃႈ ပေႃးၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပႂ်ႉႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ထိုင်မႃးထႅင်ႈပီ 2020 ယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၶၢဝ်းယၢမ်းတီႈပီႈၼွင်ႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဝႃႈတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ တွင်ႈလိူမ်ႈတီႈပီႈၼွင်ႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၵွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၸွင်ႇတေႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမႃး ၽွမ်ႉႁူမ်ႈႁဝ်းၶႃႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေဢမ်ႇမႃးၽွမ်ႉႁူမ်ႈႁဝ်းလႆႈမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ တွၼ်ႈၼႃႈႁဝ်းၶႃႈယင်းဢမ်ႇၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေ ဢမ်ႇပႆႇမႃးၽွမ်ႉႁူမ်ႈႁဝ်းၶႃႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ သင်ႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးမိူၼ်ၵၼ် ပႆႇၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ သင်ႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇဝႃႈယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး ဢမ်ႇဝႃႈယူႇမိူင်းၶႄႇ ဢမ်ႇဝႃႈယူႇမိူင်းလႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်သေလႄႈ တေႃႇသူႈၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ ႁႂ်ႈပေႃး လႆႈၶိုၼ်ႈမႃး မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ဢမ်ႇမီးၽူႈၶဵၼ် မႃးဢူၼ်မႃးယႃႉမႃးၵဝ်း မိူင်းတႆးတီႈဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈပၢၼ်ၵွၼ်ႇပူႇမွၼ်ႇၼႆႉယဝ်ႉၶႃႈ ယၢမ်ႈမီးမႃး မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈပၢၼ် ၸဝ်ႈၾႃႉဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ယူႇသဝ်းၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ မီးၽူႈၶဵၼ်မႃးဢူၼ်မႃးယႃႉမႃးၵဝ်း မိူၼ်ၼင်ႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ်ပွင်ႇၸႂ်သေလႄႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉႁူႉၼိုင်ႈဢၼ် ၼိုင်ႈၵေႃႉႁၼ်ၼိုင်ႈမဵဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ပီႈႁူႉၼိုင်ႈ ၼွင်ႉႁူႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈၶႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉႁူႉၼိုင်ႈဢိတ်းသေလႄႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉႁူႉၼိုင်ႈဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉၵေႃႈႁၼ်ၼိုင်ႈမဵဝ်း ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ သင်ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁူမ်ႈႁွမ်း ပဵၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်လႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈလီတႄႉတႄႉၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆႉၼေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းလႄႈဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈပၢင်တိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP ဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆႉၼေႃႈ လႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ တီႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သၢႆသိုၵ်း SSPP ၼႆႉ လႆႈပဵၼ် ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၼႃႇ တီႈၼႂ်းဢိူင်ႇမိူင်းတုင် ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၼႆယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃး ဝၼ်းထီႉ 22 လိူၼ်ထူၼ်ႈသွင် 2020 ၶႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း ၵၢင်ၼႂ်ၼႆႉၼေႃႈ မွၵ်ႈ 8 မူင်း 30 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP SSA ၼႆႉၼေႃႈ လႄႈ တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တပ်ႉ 352 လႄႈ သၢႆသိုၵ်း SSPP လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၼႃႇ တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈ ၽၢႆႇႁွင်ႇဝၢၼ်ႈၽုၺ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ၽၢႆႇႁွင်ႇဝၢၼ်ႈၵေးသီး ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၶၢဝ်းတၢင်းႁိုင်မွၵ်ႈ 5 မိၼိတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉသေ လႆႈႁူႉဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတပ်ႉၵွင် 352 ငဝ်ႈတပ်ႉမိူင်းယႆၼႆႉၼေႃႈ မီးဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း 36 ၵေႃႉၼႆယဝ်ႉ။ သွၵ်ႈတဝ်လတ်းထိူၼ်ႇသေ လႆႈၵႂႃႇၽၢႆႇၺႃး တပ်ႉႁူမ်ႇလူမ်ႈပၢင်သဝ်း သၢႆသိုၵ်း SSPP SSA ၽၢႆႇတႂ်ႈၵုမ်းၵမ်တပ်ႉ 798 တီႈႁိမ်းလၢႆးသေ တင်းသွင်ၽၢႆႇ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တီႈတူၵ်းလုၵ်းမွၵ်ႇသၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢိူင်ႇမိူင်းတုင်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ဢၼ်မီးတၢင်းၽၢႆႇႁွင်ႇ ဝၢၼ်ႈၽုၺ်းၼႆယဝ်ႉ။ ၽၢႆႇသၢႆသိုၵ်း SSPP SSA လႆႈၶိုၼ်းထွႆဢွၵ်ႇ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉသေ ပၢင်တိုၵ်းၸင်ႇယဵၼ်ၵႂႃႇၼႆယဝ်ႉ။ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ တင်းသွင်ၽၢႆႇ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈတူၵ်းသုမ်း လူႉတၢႆ မၢတ်ႇၸဵပ်းသင်ၼႆယဝ်ႉ။ လႆႈႁူႉၸွမ်း ၶၢဝ်ႇငဝ်းလၢႆး ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈၶၢဝ်ႇၶွင်ငဝ်းလႅင်း ႁုၼ်ႈမႂ်ႇတႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၼ်ယူႇ ၶိူဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၵႂႃႇပဵၼ်တီႈမိူင်းရၶႅင်ႇၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵမ်းၵႂႃႇမႃးပဵၼ်တီႈၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵမ်းၵႂႃႇမႃးပဵၼ် ပၢင်တိုၵ်းတီႈၼႂ်း မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ဢမ်ႇပႆႇယဵၼ်လူင်းလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တိုၵ်ႉမီးပၢင်တိုၵ်းယူႇ ၶိူဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်သေၼေႃႈ မႃးႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်သေလႄႈ တိုၵ်းသူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈပၢင်တိုၵ်းၼႂ်းမိူင်း တႆးၶႃႈ ႁႂ်ႈပေႃး လူတ်းယွမ်းလူင်းၵႂႃႇႁႂ်ႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ ယဵၼ်ၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈသေလႄႈ မႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းလွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၼ် တေလီၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ လီၵႂႃႇႁဝ်းၶႃႈ ၵမ်ၵွင်ႈသေလႄႈ ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵမ်ၵွင်ႈသေယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 72 ပီၼႆႉၼေႃႈ၊ 73 ပီပူၼ်ႉမႃး ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၸုမ်းလႂ်ၼႆႉၼေႃႈ တီႈတေဢဝ်ပေႉၵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၸဝ်ႈမၢၵ်ႇမိုဝ်ႉၸိုၼ်းယၢမ်း ယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈဝႆႉမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇယွမ်းၽႂ်ႁႃႉ၊ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇပေႉၽႂ်၊ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇသုမ်းၽႂ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 72 ပီ 73 ပီယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တႄႉၼႆႉၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ မႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဝႃႈလွင်ႈတၢင်းၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉတေလီၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈမႃးသိုပ်ႇသေၼႆႉ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၶိုၼ်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ RCSS SSA တီႈဢၼ်ငဝ်ႈၸိုင်ႈယူႇဝႆႉတီႈ လွႆတႆးလႅင်း။ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈပီမႂ်ႇတႆးပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၼေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ မႃးၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈၽႅဝ်တီႈ လွႆတႆးလႅင်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈထၢင်ႇၽိတ်း ထၢင်ႇပိူင်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၼိူဝ်တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၵႂႃႇၵေႃႈ မီးမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ တေပွင်ႇၸႂ်ၼိူဝ်တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ၵေႃႈမီးမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၵႂၢမ်းၶိတ်ႉၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ တၢင်းဝူၼ်ႉၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်း ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တီႈဢၼ်တေႁၼ်လီၸွမ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၶိုၼ်ႈမႃး ႁွတ်ႈထိုင်ၼႆႉၼေႃႈ တီႈငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်း၊ ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ တေႁႂ်ႈလႆႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ လႆႈႁၼ်မႃး ပိုၼ်းပဵၼ်မႃး မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ တႄႇမိူဝ်ႈ ပၢၼ်ၵွၼ်ႇပူႇမွၼ်ႇၼၢႆးယႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ တီႈငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်းၼႆႉၵေႃႈ မီးဝႆႉႁွင်ႈၼႄပိုၼ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ဝႃႈမိူင်းတႆးၶႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ပေႉၵိၼ် လူလၢႆ ႁႅမ်တၢႆ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ပေႃးလႆႈႁၼ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တေၵူဝ်မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈလႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ RCSS ၼႆႉၵေႃႈ ၵဵပ်းဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ၊ ဝႃႈ ပိုၼ်းမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ပေႉၵိၼ် ႁႅမ်တၢႆလူႉလၢႆၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ မီးဝႆႉမိူၼ်ၵၼ်ႁႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တေၵူဝ်ႁိုဝ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ မိူဝ်းၼႃႈမႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ တေဢမ်ႇႁတ်းပေႉၵိၼ် ႁႅမ်တၢႆလူႉလၢႆပီႈၼွင်ႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ၶေႃႈထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ ၶေႃႈထီႉသွင်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈလီမိူၼ်ၵၼ်ႁႃႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၶိုၼ်ႈမႃးၼိူဝ်ပၢင်ပွႆး ၼႂ်းဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး ၶွပ်ႈၶူပ်ႇ 73 ပီၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆးၼႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈၵၼ်ၵေႃႈ မီးဝႆႉတင်းၼမ်ႁႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် လႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၸၢင်ႈၵူဝ်ၵႂႃႇၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ထိုင်မႃးၶေႃႈထီႉသၢမ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ႁၼ်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၵူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁၢဝ်ႈႁၢၼ် ႁတ်းႁၢၼ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈပဵၼ် လွင်ႈလီယူႇထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တေဢမ်ႇႁၼ်လီၸွမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေဝူၼ်ႉဝႃႈ ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ပၢင်ပွႆးၼႂ်းဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး ႁဵတ်းသင်လႄႈ သမ်ႉၽိတ်ႈမွၵ်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၶိုၼ်ႈမႃးၼႂ်း ပၢင်ပွႆးဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်လႄႈ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၶေႃႈထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ ၶေႃႈထီႉသွင်ၵေႃႈ ဢၢတ်ႈၸႃႉဝူၼ်ႉဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ဢၢတ်ႈၸႃႉ မႃးၼႂ်းငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်းသေလႄႈ မႃးတူၺ်းတီႈတူၺ်းတၢင်း တႃႇတေ ၶဝ်ႈမႃး ပိုတ်းယိုဝ်းဝၼ်းၼႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တေမႆႈၸႂ်လႄႈ ၸႂ်ဢမ်ႇလီၸွမ်းၼႆႉၼေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ RCSS ၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ မႆႈၸႂ်ဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တေမႃးတူၺ်းတီႈတူၺ်းတၢင်းဝႆႉသေလႄႈ မိူဝ်းၼႃႈမႃး ၸၢင်ႈလႆႈမႃးတိုၵ်းတေႃးငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်းၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တေမႆႈၸႂ် ၶီၸႂ်ၸွမ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶေႃႈထီႉသၢမ်ၼႆႉၼေႃႈ ၶေႃႈထီႉသၢမ်ၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်လႄႈ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ပေႉၵိၼ် လူႉလၢႆႁႅမ်တၢႆ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ မႃးၶၢဝ်းတၢင်း 72 ပီ 73 ပီၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈထူပ်းလႄႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁူပ်ႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ် တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်လႄႈ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၽၢႆႇ တီႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တေဢမ်ႇႁၼ်လီၸွမ်းၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၶိုၼ်ႈမႃးႁွတ်ႈလႄႈ ၶိုၼ်ႈမႃးၽႅဝ်ၼႆႉၼေႃႈ တီႈငဝ်ႈၸိုင်ႈလွႆတႆးလႅင်း ၼႂ်းဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆးၼႆႉၼေႃႈ ၶွပ်ႈၶူပ်ႇ 73 ပီ ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၶမ်ႈၵႃႈၼႆႉၼႆႉ လၢႆးၵၢၼ်ပုၵ်ႉတႆးတိုၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေယွၼ်း ၽတ်ႉယၢၼ် ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၵႂႃႇၵွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉ မႃးထူပ်း မႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ဝၼ်းၼႃႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။